ni puang, bage ka pe ras anak beru kami, i bas i ja gia penduduken kami isap, pengalo-ngalo kami, la kapndu bagi ukurndu, si enda kerina anak kalimbubu kami, anak beru kami. Kami mindo maaf, terjeng bage dengan kami, labo ban mekarus kami. Jadi, bas panggungndu kari, sehat-sehat kam, panjang umur, murah rezeki, bage pe si njabuken bana, seh sura-surana, sesuai dengan amal ibadahna. Aku pe labo beloh sa ngerana, kataku enda kata tambahen, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Ya, pas pemeren ras peribanen kerina. Enggo sada katandu. Ah, jadi, gua kak ndu ya kira, manggo merkedum. E me ning kami man bandu kam perkibot. Da kam kalimbubu kami enda nge da kam meteh laguna. Makana buku indu. Ya, enggo banci kam kundul kam kalimbubu kami Sembiring merga, ras bandu kerina. Ya, bandu puang bas kalo bage ka pe perkempun, perninin, rikut ras empat merga. Enda ning kami man bandu, antara kam puang kami, uga ban kami acara man bandu. Sabap kami, kami anak beru Sembiring mergana, erkiteken da kam waktuta pe mendesak. Ning kami da kam radu tedis kam kerina puang kami. Peganci-ganci kam ri kam erbelas. Kami na ukur kami, ukur kam puang kami. Cuba ban kata sorandu. Merandal. Dage man bandu puang kalimbubu kami, baik kam si ngalo bebere, bage ka pe perkempun, bage ka pe perninin, rikut ras perbibin kerina, dage kam, gelah seh enda acara man bandu, gelah serahken kami corong menyen enda man bandu. Ya, tedis kam, rikut ras mami ras turangku kerina, tedis kam kerina. Bage da kam kalimbubu kami, i bas kam sukut sembuyak senina, rikut ras pemeren, seperibanen ras pengalon, bage ka pe pengalon tukur. Erkiteken enda acara i bas puang kami. Kami pe la kak kami metunggung, kami anak tua dina kundul kam. E maka tedis kam kerina, mami, bage pe ras turangku kerina. Tedis kam. Ya, lanjut perkibot, bahan laguna Simalungun Rakyat. Ah, dage man Teman data. Ku tengah kam, man bandu kam kalimbubu kami, arenda kam lebe. Mami arah lebe, mami, turangku. Pulung engka pen erkite-kiteken. Ah, arenda kam kerina ngikut. Ini adat engka pen kempu kami. Kita anak beru. Jadi, ikutken kalimbubu enda. Begiken kena corong, beru Sembiring. Ku jenda kena. Kami cinder kerina. Em kak turin bere-bere. Ikutken kalimbubu enda. Bere-bere. Em makana kami ngerana terutama ke, lebe ko. Bicara enda kue ko. Jauh si pe kari pengerana kami enda. Ula makana sangkut ukur nukrin. Man bandu kam khusus anak beru kami Sembiring mergana. Bere-bere kami. Ya, man banta kita anak beru, raken kalimbubuta Sembiring mergana. Jadi, i jenda aku ngerana khusus lebe man bere-bere kami, Bapak Pramita bage pe ras anak kami, Nande Pramita. Bere-bere kami, bage pe ras, bage pe terutama man Bapak Pramita, memang kam i bas pernahkenndu kami, si ngalo bere-bere, enggo me nda kami je kuh. Tapi bicara ku pelebe si jenda si Bangun reh ku jenda, lit ka nge teman kami, anak kami, bage pe ras permen kami si ni Tigalingga nari. Jadi, bas kerehen kami enda. Bere-berengku, ula makana, uga makana mama nsaras Penganten, di mana penganten? Suruh dulu keluar, cepat. Makana bagi ukur dulu. Penganten. Erkite-kiteken dunge. Harus keluar. Adat si mejile nge. Alangen si baik nge. Kam pe cara kai beni ku nggo meang kadu. Penganten suruh dulu keluar, cepat. Bebere kami, Bapak Pramita MK Sahril. Jadi si enda bujur kataken man bandu, kam pejabuken anak, yah. Sangap kam pejabuken anak. Murah rejekindu, panjang umurndu, jenari ku pudi wari bere-berengku. E makana beluh-beluh kam ngajarken kempu e kerina, gelahna mejile bagi tatapen kami bagi kerina. Jadi turut kudoaken ku kataken man anak kami, MK Mamak Pramita. Mamak, anakku Mamak Pramita. Memang teh kami situhuna. Kam ula megel ukurndu, kam labo gelarna kalak Batak. Tapi, bas kam la kalak Batak enda, anakku, ja kam kundul, ja kam erkuta, ikutindu kap kerina adat istiadat si bas kutanta. Jadi si e kerina, anakku, bujur kutaken man bandu, terbeluh ku pe kam. Kerina ngalo-ngalosa anak berundu, kalimbubundu, bage pe teman sekutandu kerina. Kami pe ertoto nge enda becik ertoto man Tuhan Dibata. Murah rejekindu, panjang umurndu, sehat-sehat kam, jenari ku pudi wari. Ula ukurndu kitik, tah aku gia nca reh ku jenda, enggo tehndu em kapen tan baik. Jadi si e kerina aku pe tambahna kari man kempu kami penganten. Kari lit nge enda acara mungkin bas adat terbagia kari. Si e kari dah kam kubelasken kari pasu-pasuku man kempungku kari duana. Ula ukurndu sangkut. Bujur ras mejuah-juah katangku enda kata tambahen. Tambahi kita. Ya, apai kam si nambahi siaba si ngalo bebere? Hah? Gua, enggo sada katandu? Hah? Nga sada hatamuna? Jadi bujur ning kami man bandu kam puang kami, emkap si ngalo bebere Sihotang mergana, ntah pe Karo mergana. Eseh ka gundari man si ngalo perkempun, emkap Tarigan mergana. Ndih, puang kami Tarigan mergana. Renungan si berkati Tuhan. Artinya secara peradatan aku kurang beluh, khususnya menturang kami, bebere kami, kempu kami, sini. Sendek saja berbahasa Indonesia ya. Nah, secara khusus kami merasa bersyukur, kami dapati keluarga bebere kami Saril bersama anak kami, juga kempu kami dalam keadaan sehat, juga semuanya keluarga, khususnya kakak kami Mama Aini, kakak kami Mama Manta, juga perwakilan dari kakak kami Mama Ridwan. Kami dapati semuanya sehat dan bersukacita. Ini Ini satu kebanggaan khususnya bagi kami mamandu, bage pe ras mamindu. Jenda, ibas rasa syukur kami, kami ertoto man Tuhan, menurut kepercayaan kami, khususnya bebere kami, Saril ras impalndu, sangap kam pejabuken anak, sehat kam jenda nari ku pudi wari, seh sura-surandu, kai pe idahikenndu, ipasu-pasu Dibata kerina berhasil. Kempu kami pe bage si sekot, seh ka pagi surana, bage pe kempu kami si kembar ndai. I, kami mengharap pagi mehaga ka pagi bandu. Aina panjang umurta reh ka pagi kami. Bage pe kempu kami si mbaru erjabuken bana sada wari enda, kami berdoa menjadi keluarga yang diberkati Tuhan, kebanggaan bagi kedua orang tua, kebanggaan bagi agamandu, kebanggaan juga masyarakat. Jadi, toto kami kerina, mejuah-juah kita kerina, sehat-sehat kerina keluarga kami, bebere kami, kempu kami, kakak kami, silih kami. Bage me kami bujur, enda kataku, enda kata tambahan, tambahi abang kami. Ya, tambahindu. Perpulungen si mehamat, perpulungen si meriah ukur. Si hamati kami, kam kalimbubu kami, kiteken